Amanekat alaki, tabu nem piut he tapen ma tatnina Uisneno. On le tabu le i, mait malinat natuin nete kanal YouTube YKB GKI Uab Meto. Hiten usina an anbi hit monit ma hit molok neno-neno. Aim alakit at onen. Ama Uisneno, kan mui fa fatu pesit bian le nesi nako Ko. Es nane hai mtoti Ko henati Ho mamake mok kai, henati hai men mituin Ko anbi hai monim neno-neno. Amin. Nua neno i in nakan, Uisneno anfani fatu pesit amneot. Yesaya 26 bata 1 talan te bata 9. Bata 4 nahanak on i: Miteb nai neu Uisneno piut, natuin Uisneno naneo ma nahafo kit piut. Bae benu manekat alaki, anbi monit batan ahunut, hit am baba sin napesit sin monin anbi ale kuasat pah pinan. Sin tebes ma anpalsai neu kuasat-kuasat le nahumbon ma namasbon anbi ale kanan le huma-huma. Sin nafnekan sin monin, sin ume nanan, sin muit, sin lene, anbi fatu kanaf ai hau kanaf. Kuasat-kuasat le nane of nahafo ma anfe sin aomina. Bae manekat alaki, mafefa ne Yesaya naton in nek palsait nak, ala Uisneno amoet ma apakaet neno tunan ma pah pinan nok in nesan ok-oke, es anfani fatu pesit amneot neu to Israel. Leka sin napesit sin monin neu fatu pesit nane, sin of napeni halinat ma tuntakus le nesi nako ale kanan kuasat pah pinan. To Israel an au nak, Uisneno, Ho es amfe halan ma aomina neu atoni le nekan nahel natuin in nateb neu Ko. Atoni amneot manatuin lalan amneot. Matuin Ho Uisneno es am e lalan neu sin. Fekat ma lekat Uisneno anfani on lalan le neki in to neu malinat ma monit alekot. Natuin lasi to mabeti an au nak, au smanak ansinmak neu Ko anbi fai-fai, ma au nekak nami anbi nok-noka. Leka mufek lasi neu pah pinan, pah pinan tuakenu of sin nahin lasi amneot. Antia tabu i ma tabu-tabu amnemat, hit tebes ma atpalsai kalu Uisneno anfani faut pesit amneot ma abe nesit neu kit. Nes nako nane, Uisneno nanoina lasi-lasi feu le nes nako sa le tnen nako anoina-anoina pah pinan. Noina es le, am onen neu ho musu-musu sin. Kaisa moe amleut neu tuaf-tuaf le ntek amleut neu ko. Am hone ho aom bian sin he ampanat sin, meki sin anbi monin, neno klutu, fai klutu. Amin. At onen. Ama Uisneno, amfe kai nek lomit he haim mikainhe aom nako ale kanan le huma-huma ma minono hai monim ala anbi Ho manekam. Amin. Kais amnikan am like, subscribe ma mbati nuan i neu aom bian sin.